A phut chu Krista unai maditu ngei, nan rengin ei rengpa Isua Krista rahmingin chibai nangni ka tho. Atun hin chu ei riet sep a, atuna tha hi chu lunghangna tha ei lut a che a. Ama sikin avieng hin, na ei Bible inthienga ta, Pa Pathienin a chongma ngei keini mi ranga, hun rangai lang bak ei ti a. Mi inthieng Mathai ei mi ziekna ta, bung 7-na han Pa Pathienin a ti a. Jong roi hanke a pekin om nan ti. A rok roi hanke nangni mumang nan ti. A tok roi hanke nangni ma ong peng a ti, a ti a. Hima chong inthieng hin Pa Pathienin mi rila. Je a renga ei nang pei, keini miring ngei hi chu, ei zong anten Pa Pathien hi chu, mi a pek rangin a lei om ngena, mi lei pham sabak ngena ama chu. Hanke, ei nang tak pu khom ni sen la, a kom ei sia ei va zong anten chu, ei rok pu khom ni sen la, ei tok a, ei nang anten chu, Pa Pathienin chu, mi lei ot ngena, mi lei pham ngena, ama sikin unai ngei. Hima tha hin hi chu, Pa Pathienin duk lei tir sabak a, himania pur om lai han. Keini ngei khom ni sen la, a bik bile hin, hima tha hi chu, duk ei tir pui rang ui. Ama bila, keini khom ni sen la, ei dukna ngei hi, ei inang ngei tak chu ngei dam kar sung hin, Pathien kom ei sia ei va man dik anten chu, ei va zong anten chu, Pa Pathienin hi, mang lei ti no nia. Hanke chu, bung som lei rietna hin a om sira, hun rangai tu ia. Hanokan ten nangni mi siet ngei loin, nan nai ngei nganin, a sak a pek chang nan thei anten chu. Nan Pa ravana min a koma, a zong ngei chu, nei man nget rang keng a ti a. Atun hin keini miring ngei hi chu mania pura. Ei nai ngei a sak zat moni maka an inang ngei mi zong sen la ngei. A pek dan ei riet a, lung pe no mania moni maka marul pupui pe no mania. Keini mi siet ngei lo monakin miring nei nun a pek dan ei riet anten chu. Ei Pa Pathien mia, ei intanpu mia, sinpu vang chu nei nun hina a sa ngei ei inang ngei mi pek thoi lei rang mo. Ama sikin unai ngei, Pa Pathienin hi chu, ei zong mana ta reng, ongmo ei inang ei dam kar sung hin, a lei riet sep a ei zong lokin khom ni sen la. An khom ni sen la, Pa Pathienin ei zot hi chu, keini miring ngei hi, ei nang ngei, ei tak chunga ongmo, ei duk, ei milungnatna ngei, Pa Pathien a kom ei sia ei va man dik rang, ei va zong anten chu, a lei zot ngena, a lei pham sabak ngena. Ama sikin unai ngei, keini ngei khom ni sen la, na lunghangna tha ei mang ei om kar sung hin, je ei nang pei, ei tak chung hin ei intakna pei, Pa Pathien kom se rei uia, va man dik rei uia, va zong rei uia, ama Pa Pathienin chu mang lei ti no nia, mi a pek rangin a lei ning ngena tun khom ni sen la, mi a pek rangin a lei ning chien ngena keng. Ama sikin, nuk ve khata chong, eini miring ngei inril nir sen la, ei rengin, na, ei nuk tienga, a sietna ngei dora hi, mak rei uia, moton tieng, satna tieng choi rei uia, Pa Pathien kom ei intakna ngei chu, va ril rei ui.